မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးတိတ်းတၢမ်းတူၺ်း ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်း တီႈၼိူဝ်ၽဵတ်ႉ ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၶႃႈႁဝ်း သဵင်ႈမႃး တီႈၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈႁဝ်း သဵင်ႈမႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းၸွမ်းၶႃႈႁဝ်း ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၽွင်းယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၵေႃႈ ပီၵဝ်ႇၵေႃႈ တေသဵင်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ၊ ပီမႂ်ႇၵေႃႈ တေထိုင်မႃးထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီမႂ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ပီမႂ်ႇၶွင် ပီမႂ်ႇလုမ်ႈၾႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီမႂ်ႇတႆးႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ယဝ်ႉၵႂႃႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းပီမႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တေလႆႈလိုဝ်ႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈလိုဝ်ႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႃႉ ဢၼ်လႆႈလိုဝ်ႈၵၢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ လီၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေပေႃးၵိၼ်လူၼ်ႉၵိၼ်လိူဝ်ၼႃႇ ပူၼ်ႉတီႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိၼ်ၵေႃႈ ၵိၼ်တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈၵိၼ်သူႇရႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သူႇရႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်လဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိၼ်တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးမီးသတိ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ၼႃႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းပီမႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၼႆၵေႃႈ တေၺႃး ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် တင်ႈလၢၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇၵိူတ်ႇၽေးၵိုင်ႉၵၢင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ၵေႃႈ တင်ႈလၢၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ လီၾၢင်ႉသတိၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၸႃႉပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ လႆႈယုတ်းၵၢၼ်ယုတ်းငၢၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉထႆး ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်ၵေႃႈ တေမိူဝ်းႁိူၼ်းၵၼ် ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လူတ်ႉၵေႃႈ တေၼမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁေႃႈလူတ်ႉႁေႃႈၵႃးၵေႃႈ ၾၢင်ႉသတိၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႃႉၸိူဝ်းဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈယုတ်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၶႃႈ၊ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈယုတ်းမိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈယုတ်းၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ မိူဝ်းၼႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈပေႃးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈၸဵဝ်းလႆႈမၢၵ်ႈမီး လီပဵၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇပိူၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေပဵၼ်မႃး ၸွမ်းၼင်ႇယိူင်းဢၢၼ်း ႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ဝႆႉၼႆၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇၵူႈဝၼ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်လွင်ႈၼိုင်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇ ပဝ်ႉမၢႆၶွင်ႁဝ်း ယိူင်းမၢႆၶွင်ႁဝ်း တီႈႁဝ်းတမ်းဝႆႉ ဝၢင်းဝႆႉ ၶပ်ႉဝႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တွၼ်ႈတႃႇတေၵႂႃႇၸူးယိူင်းမၢႆႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းရဝၢင်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းတွၼ်ႈၶၢဝ်းတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တေမီးလွင်ႈတုၵ်ႉ လွင်ႈယၢပ်ႇ လွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ လွင်ႈသုၵ်ႉၸႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမႃးၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၶႃႈဢူတ်းယွၼ်ႉသေ ႁဵတ်းၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ပူၼ်ႉၵႂႃႇလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပူၼ်ႉၵႂႃႇလႆႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇယွၼ်ႉလႆႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပေႉမၼ်းလႆႈၼႆၵေႃႈ ၵႆႉၸၢင်ႈဢဝ်ၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ တူၵ်းသုမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၶႃႈႁဝ်းယူႇၼႆႉၵေႃႈ ၾူၼ်တူၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ယူႇလၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆတၢင်း ၾူၼ်ၸွင်ႇတူၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼႆႉတႄႉ ၾူၼ်တူၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် လႆႈသႂ်ႇသိူဝ်ႈသွၼ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၾူၼ်တူၵ်းၵႂႃႇၶမ်ႈၼႆႉယဝ်ႉၼႆတႄႉ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႃးတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ တေၵတ်းႁႃႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ လင်ၾူၼ်တူၵ်းယဝ်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ တေၵတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၾၢင်ႉဝႆႉ ယူႇလီၵၼ် ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢၼ်တီႈၵႆႉပဵၼ်ၵၼ်ၼမ်ၼႃႇတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼၢဝ် ပဵၼ်ၶႆႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ၵၼ်ၼမ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၵတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပီၵဝ်ႇၵေႃႈ တေသဵင်ႈ၊ ပီမႂ်ႇၵေႃႈ တေထိုင်မႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈပၼ်ၾၢင်ႉသတိ ႁဝ်းၶႃႈယူႇ မဵဝ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ႈပီမႂ်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈဝူၼ်ႉတူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၶွင်ႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းပႃး ၸမ်တေထိုင်ယိူင်းမၢႆႁဝ်းႁႃႉ တီႈႁဝ်းယိူင်းဢၢၼ်းဝႆႉ တီႈႁဝ်းယိူင်းဢၢၼ်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးထိုင်မႃးပီမႂ်ႇၼႆၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ် ၵႆႉႁၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပီမႂ်ႇထိုင်မႃးယဝ်ႉ လွင်ႈဢမ်ႇလီ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းႁၢႆၵႂႃႇ ၸွမ်းပီၵဝ်ႇမူတ်းမူတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၸွမ်းပၢႆမီးဝႃႈ ၸူႉၸူဝ်း တီႈဢမ်ႇလီၼၼ်ႉၵေႃႈ ပွႆႇၵႂႃႇ ၸွမ်းပီၵဝ်ႇမူတ်းမူတ်း တေဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇဝႃႈၵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႉၵေႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇဝႃႈၵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈဝူၼ်ႉမႄးၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈ ပဵၼ်ၸူႉပဵၼ်ၸူဝ်းၵၼ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေးၵၼ် ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ လီၼႄႇ လီၼႄႇ ၼႆၵေႃႈ ထိုင်ဝႃႈ ပီမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈလူမ်ႉဝူၼ်ႉမႄးၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၽိတ်းၼၼ်ႉ ယူႇတီႈၶဝ်ႁႃႉ ယူႇတီႈႁဝ်းၼႆ လႆႈထတ်းသၢင်တူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝၢင်းမိူဝ်ႈ ဝၢင်းပွၵ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵႅမ်ႈၼႃႇၼႄႇ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝၢင်းမိူဝ်ႈ ပေႃးၶဝ်လၢတ်ႈ ၵႅမ်ႈၼႃႇႁႃႉၼႆ ၽၢႆႇလႂ်ၶဵင်ႈ ၽၢႆႇလႂ်ယၢၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၸိူၵ်ႈၵေႃႈ တေလႆႈယၢၼ်းႁႃၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵွင်ႈ ၶဵင်ႈ ၽၢႆႇၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈၶဵင်ႈ ၽၢႆႇၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈၶဵင်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈႁူႉၵႃႈတီႈၶၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၸိူၵ်ႈတၢင်းႁၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၵႃႈတီႈၶၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ တေလႆႈယွၼ်ႇယၢၼ်းႁႃၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေးၵၼ်ဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၸူႉပဵၼ်ၸူဝ်းၵၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ တေလႆႈမေႃဢုပ်ႇၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵွင်ႈပဵၼ်ၾႆး ၽၢႆႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ထၢင်ႇၵေႃႈသမ်ႉပဵၼ်ၾႆးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၽၢတ်ႇၵၼ် တႅၵ်ႇယၢႆႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး ပေႃးမီးလုၵ်ႈမီးမေးယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးမီးလုၵ်ႈယိင်းလုၵ်ႈၸၢႆး သွင်သၢမ်ၵေႃႉ တိုၵ်ႉလႆႈပႅတ်ႈၵၼ် တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၶဝ်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႉၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်းၼႆႉ ၵေႃႉၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်းၼႆႉ လၢတ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇလၢတ်ႈၵၼ်မႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၾၢင်ႉသတိၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈလႆႈသဵင်ႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယႃႇလႆႈမေႃဢုပ်ႇၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတွၼ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတေလၢတ်ႈၼမ်ၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈပႆႇပေႃးႁူႉမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶႃႈၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ် တိုၵ်ႉသူတ်ႇယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉပဵၼ်မၢဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈမႃး ပိုၼ်ၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၶဝ်ႈၸႂ်ၵၼ်ၼေႃႈ ပၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈမူၼ်ႈလွင်ႈသိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပႆႇလႆႈတႄႇတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၵေႃႈတေဢမ်ႇပေႃးႁူႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်း ၸႃႉပဵၼ်ၼႃႈႁိူၼ်း တူၵ်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ ယူႇႁူမ်ႈၸွမ်းၵၼ်ဢေႃႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ မႃးယူႇႁူမ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမေႃၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၵၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်တေမေႃလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလီလႆႈၾၢင်ႉ ၽၢႆႇယိင်းၽၢႆႇၸၢႆးမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းပီမႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းသူးပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီမႂ်ႇတႆးၶႃႈ လႆႈပူၼ်ႉမႃးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မႃးထိုင်ပီမႂ်ႇလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ ယွၼ်းသူးပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပီမႂ်ႇတႆးၵေႃႈ မိူဝ်ႈပီမႂ်ႇတႆးပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းသူးပၼ်ပွၵ်ႈၵေႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးယွၼ်းသူးပၼ်ထႅင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇပီမႂ်ႇတႆးပႆႇထိုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇပီမႂ်ႇတႆးထိုင်မႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းတၢင်းႁူႉဢီႈဢွတ်း မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးတီႈယုပ်ႈယွမ်းၼႆၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁူႉမဵဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈႁၼ်မဵဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈ ၶႂ်ႈထွမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွမ်းမႅၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးလႆႈ တီႈတႂ်ႈၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၽဵတ်ႉၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၽဵတ်ႉ ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းႁူႉယူႇၼႂ်းမိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇပၼ်ႁႅင်းလႆႈတီႈၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၵေႃႈမီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵႅဝ်ႈၸႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႅဝ်ႈၸႂ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵႂႃႇပၼ်ႁႅင်းတီႈၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းတူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတၢင်းၼႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၸွမ်းၵၼ်မႂ်ႇထႅင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။